'Iorana te mahiŋo ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? 'Ā, 'ina kōrua 'ō nā. 'Iorana te mahiŋo ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? Nā te Taŋa 'Āpī nā. Tae ara te ariŋa a ruŋa, ki tūturi tātou ki te mōai. A rura'a haka rē-rē te tupuna o tātou e rio-rio nei. Tae ara te ariŋa a ruŋa, tūturi tātou ki te mōai. A rura'a haka rē-rē te tupuna o tātou e rio-rio nei. Ka rere ka oho te ariki poki, ka raŋa ka oho te poki ariki. Mai Rapa Nui mai te kāiŋa ē, e ki te motu e te ŋaro mai ena. Ka rere ka oho te ariki poki, ka raŋa ka oho te poki ariki. Mai Rapa Nui mai te kāiŋa ē, e ki te motu e te ŋaro mai ena. E tiaki nō ana a au, i te re'o ra'e o te moa mo i te nō mai a au, nu'u ana koe. E tiaki nō ana a au, i te re'o ra'e o te moa mo i te nō mai a au, nu'u ana koe. Tae ara te ariŋa a ruŋa, ki tūturi tātou ki te mōai. A rura'a haka rē-rē te tupuna o tātou e rio-rio nei. Tae ara te ariŋa a ruŋa, ki tūturi tātou ki te mōai. A rura'a haka rē-rē te tupuna o tātou e rio-rio nei. Ka rere ka oho te ariki poki, ka raŋa ka oho te poki ariki. Mai Rapa Nui mai te kāiŋa ē, e ki te motu e te ŋaro mai ena. Ka rere ka oho te ariki poki, ka raŋa ka oho te poki ariki. Mai Rapa Nui mai te kāiŋa ē, Tū e ŋaro mai ena, e tiaki nō ana aru ki te re'o ra'e o te moa, mo 'ite nō mai a mutu ana koe. E tiaki nō ana aru ki te re'o ra'e o te moa, mo 'ite nō mai a mutu ana koe. Mo 'ite nō mai a mutu ana koe. E kia hio ē. Te pūai nei o te ŋaio nei, e rima i haka ara mai era i te 'ā'iŋa ora o te tupuna o Rapa Nui. Tipu-tipu ai nei o te ŋaio nei, e rima i haka ara mai era i te 'ā'iŋa ora o te tupuna o Rapa Nui. Tipu he mana'u nei o te rāvī. Haka ha'ere mai era i te mōai, a roto i te kapua, e ia o a roi. Tipu te mana'u nei o te rāvī. Haka ha'ere mai era i te mōai, a roto i te kapua, e ia o a roi. Era te kī, e kī a Io ē, te kī pa o tātou i te ao ta'ato'a o te tau o i tū mōai era. Era te kī, e kī a Io ē, te kī pa o tātou i te ao ta'ato'a o te tau o i tū mōai era. Tipu-tipu ai nei o te ŋaio nei, e rima haka mai era i te 'ā'iŋa ora o te tupuna o Rapa Nui. Te rotu-rotu mo te nūna'a Taŋa 'Āpī, ki te nūna'a haka taŋi o te motuha ko Hugo Teave. Queremos pedir un fuerte aplauso para los músicos, para los bailarines, para las bailarinas del conjunto liderado por Hugo Teave, que se escuche acá en Haŋa Vare-vare, en Ahu Poko Poko. ¿'O te aha e Vī ē? 'O te aha te reka, te nehe-nehe, te 'āpī o te taŋa, te haŋu. Mai ruŋa ki raro. Mai raro ki ruŋa. Pē ira mau 'ā. E te hua'ai, i haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a pē nei ē: 'Apō, 'i roto i te hare moni o te Banco Estado, i mātaki mai te rāua 'ōpani mai te hora 2 ki te 10 va'ore o te pō. Te tumu o te aŋa nei e te mau mā'ohi ē, mo vari tahi atu o tātou ta'ato'a ki ira, mo va'ai pa'i hai moni, mo ha'o hai moni, mo haka uŋa, mo haka ma'u ki te nūna'a i 'ati ai 'i te henua era o Valparaíso. Queremos pedir a nuestro público cooperación para mañana. Estará abierto el banco desde la hora, ¿Viti? Desde las 2 de la tarde hasta las 10 de la noche. Así es, eso es para recaudar fondos para la gente que estuvieron sufriendo el incendio en Valparaíso. Si podemos aportar con algo, aportemos con eso, aparte de nuestra energía, aparte de nuestra cultura, sirve el dinero para ellos allá en Valparaíso que sufrieron por el incendio la semana pasada. Así es, así es que siéntanse cordialmente invitados a acercarse a la sucursal de Banco Estado, ubicada en calle Tu'u Maheke, desde las 2 de la tarde hasta las 10 de la noche, a hacer un aporte voluntario con todo el amor, el cariño y la energía para todas las personas damnificadas durante el siniestro que ocurrió en Valparaíso. Así también queremos mandar un saludo a todas las familias, a toda la gente de Valparaíso, a toda la gente de Chile que nos sintoniza a través del canal de YouTube, en la señal en directo, en Facebook y también en Instagram. 'Iorana kōrua mai nei, mai Rapa Nui, he 'aroha atu kōrua ta'ato'a mai ruŋa i te ahu o Poko Poko. Pē ira mau 'ā, 'i te ŋā nūna'a haka taŋi nei o tu'a nei, ko rito 'ā, ko 'āpapa 'ā, 'ī he eke mai te rua nūna'a taŋa 'āpī mo 'ori 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. Así es, Viti, también, antes de que se presente en la segunda etapa conjuntos, queremos saludar a nuestro auspiciador de la noche, Entel, a cargo y representación de Vai a Heva Rapu Drago y también de Paula Riroroko Ormazábal, a quien pido un fuerte aplauso por tenernos acá y tenerla al frente también. Vai a Heva, 'iorana koe, es un gusto verte de nuevo. 'Iorana koe. Pē ira mau 'ā, he 'aroha 'e he māuru-uru haka 'ou atu mātou ki te piha tautoru mai i te pō, i te hitu pō nei o tō tātou 'ōro'a o te Tāpati Rapa Nui, te piha o te Entel, 'e te ŋā vi'e hatu hokorua, vi'e mā'ohi, ko tō'oku taina nei ko Vai a Heva, ararua ko Paula Riroroko. Māuru-uru te hā'ū'ū, māuru-uru te tautoru. Māuru-uru. También recordando a nuestro público que Haŋa Vare-vare es una zona libre de humo y de alcohol. Por favor, respetemos las normas para un buen desarrollo de nuestra fiesta Tāpati Rapa Nui 2024. Māuru-uru. Pē ira mau 'ā e te mau pukuraŋa ē, paurō te pō, e haka mana'u rō atu 'ā mātou ki a kōrua ta'ato'a pē nei ē, 'i te aro nei o Haŋa Pakia, 'i nei i Haŋa Vare-vare, mo tō tātou 'ōro'a o te Tāpati Rapa Nui, mai te mahana ra'e ki te mahana hope'a, e ko riva tātou mo unu te 'ava, e ko riva tātou mo 'omo te potu, te puhi, 'e tētahi, 'e tētahi atu rō 'ā e te mau mā'ohi ē. También recordarles que tenemos nuestros puntos de reciclaje, nuestros puntos de depósito de basura, acá a la derecha de nosotros, izquierda de ustedes, y también en la entrada de Haŋa Vare-vare pueden depositar la basura, el reciclaje y/o diferentes artículos, residuos como latas, botellas, plásticos, para poder reciclarlas y llevarlas a Vai a Ori. Māuru-uru. Pē ira mau 'ā, 'i te o'o haŋa mai o Haŋa Vare-vare, pē ira 'ā 'i te pini tai, 'i te kao-kao o te ŋā nūna'a era e tunu mai ena i te rāua kai, e ai rō 'ana i te pahu mo hāhine atu o mātou ki ira, mo ha'ata'a i tō tātou iŋo-iŋo, mo ha'aputu tahi mai, mo haka uŋa ki te aro era o Vai a Ori. Como diría un animador, Viti, es el momento. Pē ira mau 'ā e Vāeŋa ē, ko tu'u 'ā te hora, 'i te hora nei e te mau hua'ai ē, he eke mai te taŋa 'āpī o te motuha ko Lin Rapu Tuki ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. Quiero pedir un fuerte aplauso al conjunto juvenil en la segunda etapa de competencia, liderado por Lin Rapu Tuki. Más fuerte ese aplauso. Ha aumentado tanto el plástico en las costas de Rapa Nui que ahora es parte de nuestro paisaje. Hemos recolectado toneladas, pero necesitamos tu ayuda para seguir combatiendo este problema. Unidos podemos lograr un cambio. Ya es tiempo de actuar. 'Iorana kōrua, estamos aquí desde Rapa Nui para dar inicio a la entrega de recambio tecnológico del proyecto 2G. La red 2G es una red que hoy está de salida porque consume mucha energía eléctrica. En lo práctico, la red 2G nos sirve para hablar por teléfono y enviar mensajería de texto, cosas que se pueden hacer hoy día en la red 3, 4 y 5G, que son tecnologías con las que hoy día Rapa Nui cuenta. En la red 2G se conectan menos del 1% de nuestros clientes, por lo tanto, es importante que todos estos clientes puedan pasar a mejores tecnologías como son el 3, 4 y 5G. Es así como hemos implementado un programa a nivel nacional, incluyendo Rapa Nui, de entrega gratuita de equipos tecnológicos para este grupo prioritario. Vinieron muchos koros y nua, estaban muy felices, de hecho estamos contentos porque podemos aportar en ayudar, en enseñarles y en dar mejor opciones para que conversen con su familia, que bajen videos. Así que estamos muy felices de contribuir con nuestros koros y nua. No, me'e rinā ko au, porque a veces ti'a rā e mātou, porque me'e rā e rinā te ti'a rā te kī mai. Ko nei pa'i e ti'a mai tau ti'a rā, i ŋata te rā koa, e roro mai. He māuru-uru e au, me'e nei pa'i 'ina e tu'u mai te henua, pē nei e tuha'a mai, e ho'o pa'i mo rava'a mai. Ia me'e nei, me'e tuha'a mai, i hana te riva-riva ki te me'e ra'e o kōrua, o kōrua 'ā pa'i. Pero māuru-uru, ko ai 'ā te me'e horo-horo, mo aŋi-aŋi mai pē nei, pē rā te me'e era pē nei. Además de esto, el equipo antiguo puede ser reciclado en el buzón que tenemos en nuestras tiendas y así poder contribuir al compromiso que tenemos como Entel desde el año 2020 con Rapa Nui, que es eliminar todos los residuos electrónicos que hoy día existen en Rapa Nui. Hello, 'iorana. kuru ē, a kuru ē, ka ŋaru mai, ŋaru mai. Ko 'Akuru, ko 'Akuru, tātaki ero ē, tī ero ē, tu'u Haŋa Roa, tu'u 'Āpina, au, au ē, i te uka haka eke ŋaru ē. Ko 'Akuru, ko 'Akuru, tātaki ero ē, tī ero ē, tu'u Haŋa Roa, tu'u 'Āpina, au, au ē, i te uka haka eke ŋaru ē. Tomo, tomo ki Haŋa Rio-rio. E uru marari ko taina here, ka e'a mai koe ki taŋi-taŋi tāua. E uru marari ko taina here, ka e'a mai koe ki taŋi-taŋi tāua. Más fuerte el aplauso para el conjunto, los músicos, los bailarines, las bailarinas, a nuestros jóvenes del conjunto liderado por Lin Rapu Tuki. Está un poco cansado el público, parece que muchos días de sol. Mucha competencia. Mucha competencia. Así que, por favor, público, yo sé que el sol está fuerte, que están un poco cansados, pero un fuerte aplauso para los dos conjuntos juveniles en la segunda etapa de 'Ori Taŋa 'Āpī de nuestra Tāpati Rapa Nui 2024. He māuru-uru ki te taŋa 'āpī vahine, ki te taŋa 'āpī taŋata, ki te nūna'a haka taŋi, ki te nūna'a hīmene, 'e ki a kōrua ta'ato'a o te kōrua māta'i-ta'i i te rāua nehe-nehe. Así es, Viti, y con ese caluroso aplauso queremos pedir a nuestra uka Nehe-nehe Pakomio, que presentará su traje de huru-huru esta noche para todos nosotros aquí en Haŋa Vare Vare. Pē ira mau 'ā e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei he eke mai to tātou uka nehe-nehe o te Tāpati Rapa Nui nei, ko Nehe-nehe. He ha'ere, he haka take'a i tā'ana kahu huru-huru. Querido público, el fuerte aplauso es para Nehe-nehe Pakomio Atan en su traje de huru-huru. Haka pūai mai te rotu-rotu e te mahiŋo mo te uka 'ariki o te Tāpati nei, ko Nehe-nehe. Pō nui kōrua ta'ato'a. Tahi, rua, toru, hā. Pō nui kōrua ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? Peti e tahi. Māuru-uru. Haŋa au mo hā'aura'a atu i te kahu nehe-nehe nei i aŋa ai a Kina Paoa. Māuru-uru ki a ia, ki tō'ona rima mana, ki tō'ona mārama-rama, 'e i te māhatu nui-nui mo mata'ite ki a tātou ta'ato'a tō'ona pūai 'i te hora mo aŋa i te kahu. Te kahu nei i aŋa ai mai ruŋa ki raro hai huru-huru 'uri-'uri, 'ai ka nehe-nehe rō ai hai huru-huru kiri-kiri miro. 'I tu'a nei i aŋa ai hai vaero. Tō'oku hei i aŋa ai hai vaero 'uri-'uri, kiri-kiri miro. 'Ai ka nehe-nehe rō ai i te kona retu nei hai huru-huru hope'a o te riki-riki. Te ma'u i aŋa ai tako'a hai huru-huru hope'a o te riki-riki. Hai potu o te huru-huru 'uri-'uri, e ai rō 'ā te korore e tahi nehe-nehe. Kura-kura, 'uri-'uri, haka nehe-nehe rō ai i te kona nei hai kura-kura kiri-kiri miro. Ka u'i kōrua te nehe-nehe o te kahu nei i aŋa ai a Kina Paoa. Mao 'ā, māuru-uru. I te pō nei ko haŋa 'ana au mo hamu atu i tahi me'e nei. I te pō nei Haŋa 'ana a au mo 'a'amu atu i te tahi me'e nei. Muri i a au koe, muri i a koe a au, tu'u atu ena tō'oku haŋa nei. Muri i a au koe, i muri i a koe a au, tu'u atu ena tō'oku haŋa nei. 'I te pō nei, ko haŋa 'ana a au mo 'a'ariro atu pa hevi e māua. 'I te pō nei, ko haŋa 'ana a au mo 'a'ariro atu pa hevi e māua. 'I te pō nei, ho'i koe. E kī mai koe, e ko ha'i atu 'ana a au i tō'u māhatu ena. Mo te hora ra'e e, e kī mai koe, e ko ha'i atu 'ana a au i tō'u māhatu ena. Mo te hora ra'e e, kai haŋa koe mo ho'i a au mai muri i a koe. Mai muri i a koe, pē ira 'ana, e haŋa a au mo mate, e moe vārua nei o tāua 'ē. Pē ira 'ana, e haŋa a au mo mate, e moe vārua nei o tāua 'ē. 'I te pō nei, haŋa 'ana a au mo 'a'ariro atu pa hevi e māua. 'I te pō nei, haŋa 'ana a au mo 'a'ariro atu pa hevi e māua. 'I te pō nei, ho'i koe. Rotu-rotu pūai mai tātou ta'ato'a ki a Nehe-nehe, Nehe-nehe, Nehe-nehe. Más fuerte el aplauso para Nehe-nehe en su traje de huru-huru. E te hua'ai, he no-no'i haka 'ou atu ki a kōrua ta'ato'a mo rotu-rotu haka 'ou mai o tātou ta'ato'a ki tō tātou uka ka 'ariki ena i eke mai ai mo haka take'a i te nehe-nehe o tā'ana kahu huru-huru. Pē ira 'ana, he uŋa atu i te māuru-uru ki te vi'e aŋa i te kahu nei, tō'ona 'īŋoa ko Kina Paoa. Māuru-uru tako'a ki a koe te nehe-nehe Kina ē o tā'a aŋa. Queremos pedir un fuerte aplauso también para Kina Paoa, que es la creadora de este hermoso traje que lució nuestra uka de nuestra Tāpati Rapa Nui 2024, Nehe-nehe Pakomio. Más fuerte ese aplauso. 'Ai ko heruru atu 'ā te pahu nā. Pē ira 'ana e te mau hua'ai ē, he haka 'ite rō atu 'ai ko ai, ko ai te taŋata i rē 'i roto i te vaha 'a'ati o te 'Upa-'Upa Ŋutu o te pō nei. Queremos dar los resultados de la competencia de armónica de esta noche. Te toru rē mātāmu'a i noho ai ki a Jaime Riroroko Laharoa. El tercer lugar fue para Jaime Riroroko Laharoa. Fuerte el aplauso para él. Te rua rē mātāmu'a i noho ai ki a Alan Tepano. El segundo lugar lo obtuvo Alan Tepano con una diferencia muy poca ahí, Via. Atento. 66.6. 'E te rē ra'e mātāmu'a o te vaha 'a'ati o te 'Upa-'Upa Ŋutu i noho ai ki a Lin Rapu Tuki. Y el primer lugar lo logró Lin Rapu Tuki con una puntuación perfecta de 7 puntos. Atento ahí. Ajá, rimpa. Pē ira mau 'ā, māuru-uru ki te nūna'a hoko toru nei i reka mai ai i te hitu pō nei o tō tātou ŋoŋoro i haka taŋi mai ai i te rāua 'Upa-'Upa Ŋutu. Queremos pedir un fuerte aplauso de nuestro público para los participantes en la competencia de 'Upa-'Upa. Māuru-uru. 'Ina ko rotu-rotu rahi. Pē ira 'ana he 'aroha ki te nūna'a e māta'ite mai ena i te ŋoŋoro nei o te Tāpati Rapa Nui a roto i te vaha o te Mata o te Rapa Nui TV, a roto i te YouTube. Pē ira 'ana ki te Pasifika TV. Ana haŋa kōrua, e ai rō 'ā tētahi vaha mo māta'ite mai kōrua i tō tātou koro pa he vaha era o te Facebook, 'e pē ira 'ana te vaha o te Instagram o te Tāpati Rapa Nui. Pē ira he 'aroha atu ki a Vai a Heva ararua ko Paula, 'arī nā tātou auspiciador e kī era 'i te re'o haka rava, Entel. Así es, público presente, como cada noche siempre tenemos un auspiciador. Es por eso que queremos reiterar nuevamente el agradecimiento y pedir, por favor, un fuerte aplauso para el auspiciador de esta noche, la oficina local de Entel, representada por Vai a Heva Rapu y por Paula Riroroko. Māuru-uru. 'I te hora nei e Via, 'ai ko heruru 'ā te pahu, 'ai e haka taŋi mai ena te kītara, me'e ta'ato'a. Pē ira mau 'ā, nā te pa'ari mau 'i tu'a, haŋu riva-riva 'ā, ko heu 'ā te huru-huru hakari, mo eke rō mai 'ai ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. 'O ira e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei, he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei o Poko-poko i te pa'ari mau o te motuha ko Hugo Teave. Vamos, ese fuerte aplauso para la segunda noche en competencia de los conjuntos de Mager, liderado por Hugo Teave. roto i te 'ati, mai roto i te puru, e noho era te tātou tupuna. Haka uno mai era i te mamae. Hau ē, ko tomo 'ā te miro mai a au ē. Ko tomo 'ā i te taŋata, i te 'a'amu, i te roŋo-roŋo, te tumu haka tere iŋa tupuna ē. I te tau ka tahi te piere ka varu, te rau ka ono, te kau atu. I tu'u mai te titi nā era e ko ka niu, te haka ahi-ahi i te taŋata, i te 'a'amu riva-riva o te 'Atua. Auē, auē, ko tomo 'ā te miro mai a au ē. Ko tomo 'ā i te taŋata, i te 'a'amu, i te roŋo-roŋo, te tumu haka tere iŋa tupuna ē. Tu'u mai era te taŋata roŋo o te 'Atua, ko ure potahe o 'aŋata. Aru mai 'ā i te ora o te henua, mai roto i te oŋe, mai roto i te 'ati, mai roto i te puru, e noho era te tātou tupuna. Haka uno mai era i te mamae. Auē, auē, ko tomo 'ā te miro mai a au ē. Ko tomo 'ā i te taŋata, i te 'a'amu, i te roŋo-roŋo, te tumu haka tere iŋa tupuna ē. Te tumu haka tere iŋa tupuna ē. Tahi te brujería, neku-neku ka toke mai, hora va'aro e kakana o to'o here-here rō. Mai ana te ŋariŋi va'e mo tātou poki ē, mo te oro ha'ipo-ipo kai haŋa e au ē. Pē nei ki ē Hamoa, haka 'ou i e kakana ē, hai te rima o Makava, te 'unoka mo to'u ē. I te ī e oro arahi o kakana tamaiti, he koa haki ana au e Hamoa, ko roto ka karaio. Ka haka piri mai koe i to'u riva, i tō'oku riva nei, mātou a te Pakomio, te ariki o te Tāpati nei. Ka haka piri mai koe i to'u riva, i tō'oku riva nei, mātou a te Pakomio, te ariki o te Tāpati nei. Mātou a te Pakomio, te ariki o te Tāpati nei. Ina he take'a i te aŋa o te ra'ā mai Hotu Iti, i Haŋa Roa 'ana i puru tahi ai ko Rohi-rohi 'ā, ko Maruaki 'ā. Ko au nei ko Hagata, a Peŋo Veriko o te kāiŋa. Ko au nei ko Hagata, a Peŋo Veriko o te kāiŋa. Ma'eha o Motohi, mai nei o te ma'uŋa, tere mai tō'u 'ata i roto i te aŋa. Patu rō au i tō'oku tahi nei, mōrue Matu'a ē, i roto ki a au, tu'a i te ma'uŋa, a uta i Más fuerte ese aplauso para los Magere, kī era raŋa ta'u matamu'a era, para el conjunto adulto liderado por Hugo Teave, para los bailarines, las bailarinas, para el Ítalo y para también, obviamente, Nehe Nehe Pakomio. Más fuerte ese aplauso. Ko te aha te reka, ko te aha te haŋu o te pa'ari mau o kuā Magere i 'ori mai ai 'i te pō nei. Ko take'a 'ā kōrua, e te mau hua'ai ē, i te 'aito era ko Ítalo. Tere atu koe. Ko ia mau 'ā te motuha o te taŋata o te 'ori, nehe-nehe. Nehe-nehe mau 'ā, ko aha 'ā te hakari o... Ko te aha te nehe-nehe. Rurū atu 'ā. Ko te aha te nehe-nehe o te tātou uka. Rotu-rotu ki a Nehe Nehe, te hua'ai ē. Ko te nehe-nehe ia, ia i 'ori mai ai. Mai te kata ki te ha'apeu, ki te koa, ki te haŋa, ki te me'e ta'ato'a. No, mai te aŋa, 1000 aŋa e kī era, 1500 aŋa. Mai te 'a'ati pahera-hera, ki te tui karone, ki te 'ori, ki te ha'i te taŋata, ki te vānaŋa ki te taŋata, koia ko te kata, ko te me'e ta'ato'a, ko te haka kē ri'a-ri'a 'ō i to tātou uka ka 'ariki ena o te Tāpati Rapa Nui. Nehe-nehe mau 'ā. Ki ruŋa ki te hau te 'īŋoa, Nehe Nehe. Hablando de las competencias, Viti, queremos felicitar a todos nuestros niños que tuvieron la oportunidad de participar en el día de hoy en las competencias en el marae de Haŋa Piko. Pē ira mau 'ā, e te ŋā poki ē, māuru-uru ki a kōrua ta'ato'a, haka kē ri'a-ri'a a kōrua i 'a'ati ai 'arīnā 'i te pō 'ā, 'i te aro era o Haŋa Piko, mai te tautari ki te kai-kai, ki te tono poro, te rahi ra'a te rāua haka kē, 'iti-'iti nō 'ā a rāua, haka tapa 'ā te ha'amā, haka tapa 'ā te me'e ta'ato'a, te pūai o rāua i ma'u ai te rāua haŋa, 'ata pūai te haŋa ki te rāua hauha'a tupuna. 'O ira e te ŋā poki ē, rotu-rotu ki a kōrua ta'ato'a, kōrua nehe-nehe. Así es, en el día de hoy, en el marae de Haŋa Piko, tuvimos la competencia de tautari, tuvimos la competencia de tono ma'ea poro de niños, de kai-kai niños y también de tiŋi-tiŋi mahute. Quiero pedir un fuerte aplauso para ellos, la nueva generación, nuevos participantes de nuestra Tāpati Rapa Nui y también para los papitos que están incentivando siempre a llevar a los niños a las diferentes competencias en nuestra Tāpati 2024. Más fuerte ese aplauso, que se escuche de aquí, porque los niños están durmiendo ahora en la casa, no van a escuchar ese aplauso. Era ia. Pē ira mau 'ā. E te mau hua'ai ē, 'ī te rua nūna'a e haka rito mai ena 'i tu'a nei. 'O ira he va'ai atu e mātou e tahi vaha mo haka tī-tika pa'i o rāua. Haka mana'u haka 'ou atu pē nei ē, e oti 'ā, e oho 'ā a tātou ki te hare, to'o mai te tātou iŋo-iŋo, 'i te e'a haŋa 'e te o'o haŋa mai ki nei ki Haŋa Vare-vare, e ai rō 'ā te pahu mo vari atu o tātou mo hoa, mo ha'ata'a riva-riva i to tātou iŋo-iŋo, hai haŋa mo hāpa'o i te aro nehe-nehe o te kāiŋa mana nei ko Rapa Nui. Aŋi atu, Viti, recordarles también a nuestros visitantes, a nuestro público, que en la entrada de Haŋa Vare-vare están dispuestos los diferentes tachos, diferentes lugares para que ustedes puedan botar la basura, el reciclaje, y obviamente si se quieren llevar su basura es mucho mejor para nosotros, así todos mantenemos la isla limpia. También queremos recordarles que Haŋa Vare-vare es una zona libre de humo y de alcohol. Pē ira mau 'ā, he haka mana'u, he haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a tako'a, ana haŋa kōrua, 'i nei 'ā, 'i roto i Haŋa Pakia, e noho rō 'ā, e haka rarama rō 'ā i te hauha'a tupuna, 'i roto i te Expo Feria Tāpati Rapa Nui. 'O ira e te hua'ai ē, ki te ruhia tako'a, vari atu kōrua ki ira, māta'i-ta'i te nehe-nehe o te karone, o te tāpe'a, o te rahi ra'a tao'a ta'au e hue mai ena 'i ira. Pē ira 'ana 'i te pini tai o to tātou haŋa nei ko Haŋa Vare-vare, e ai rō 'ā te tunu ahi mo vari atu o kōrua mo kai 'e mo unu hai me'e nene. 'Ina ko rehu, te kona nei ko Haŋa Vare-vare, mo te 'ōro'a nei o tātou ta'ato'a, he 'ōro'a o te hua'ai, mai te ŋā poki ki te pa'ari, ki te taŋa 'āpī, mo te ta'ato'a, he kona e ko riva a tātou mo 'omo te potu, mo 'omo te puhi, 'e mo unu o te 'ava, e te mau hua'ai ē. Hai haŋa mo hāpa'o i te hauha'a, 'e i te māhatu, 'e te mana'u o to tātou riki-riki. Aŋi atu, Viti, también recordarle, tenemos la Feria Expo Tāpati, ahí para que puedan ayudar a nuestra economía local, perdón. Moni ta'e rahi ta'a me'e ena. Así también tenemos los lugares donde pueden tener diferentes productos que puedan consumir. Recordarle nuevamente, es un lugar de libre alcohol y libre de humo. Por favor, respetemos las medidas expuestas acá en Haŋa Vare-vare para poder tener un desarrollo correcto de nuestras competencias y actividades del día de hoy. ¿Pē hē? Rito 'ā. Ko ti'a, e te mau hua'ai ē, 'i te hora nei he hakarē atu 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare te rua nūna'a taŋa pa'ari mau ka eke mai ena ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare, ka haka heruru mai ena i to tātou kona, ki te nūna'a o te motuha o Lin Rapu Tuki. Queremos dejar en este escenario a la categoría adultos en el segundo día de competencia al grupo liderado por Lin Rapu Tuki. Aló, aló, aló. E 'iorana kōrua te hua'ai ē, e haŋa ai 'aŋarīnā mo haka aŋi-aŋi e te kōrua, e rua taŋata o tātou i oho ai mai ruŋa i te motu nei, ko Etu ka tahi, ko Rui Hei ka rua, he nu'u o tātou i aŋa mai ta'e ko 'iti i te Tāpati Rapa Nui. Ko rehu nō 'ā i tū mahana era mo oho mai ruŋa nei mo haka nui-nui, mo haka paka i te tātou taŋata nei. Ŋā nu'u nei e rua, he 'aito o te tarai o te aŋa ena he nari-nari, paurō nō te matahiti ki te hua'ai ta'ato'a i hā'ū'ū ai. Rotu-rotu mai kōrua mo te ŋā nu'u ena, 'ī te rāua ŋā poki e 'ori atu ena 'i roto i te nūna'a nei, 'i roto i te nūna'a era a Uko, 'i te kona ta'ato'a. Ararua nō, 'o ira he no-no'i atu kōrua mo paki-paki mai 'aŋarīnā. Público presente, antes que nosotros empecemos con nuestra competencia de baile, quería mencionar a dos personajes muy importantes que ellos, desde el Primavera, Semana Rapa Nui, hoy en día Tāpati Rapa Nui, son dos personajes que uno se llama Etu Tuki y el otro Lucho Hey, y sus hijos, su familia, todos bailan en los dos grupos. Entonces, quería pedir un gran aplauso para esos dos artistas. Yo estoy seguro que está acá con nosotros compartiendo, que era muy importante. Hablé con su hija, con toda la familia que están participando en todos los grupos, acá y en el otro grupo. Entonces, eso era muy importante mencionarlo, destacar a todos nuestros artistas y todas las personas que participan en la Tāpati. Māuru-uru. Más fuerte ese aplauso, estimado público, para el grupo liderado, para los bailarines y bailarinas y el grupo liderado por Lin Rapu Tuki. Rotu-rotu pūai mai tātou. E te hua'ai ē, ka haka haŋu mai i te rotu-rotu mo te taŋa pa'ari mau i ori mai ai 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare. Oye, pero ¿por qué se van? ¿Qué les dio miedo? No se vayan, tenemos un gran artista esta noche para todos nosotros que nos deleitará con su gran música, Mito y Fusión, así que ¿por qué se van? ¿Ai rō te aŋa o kōrua? Māuru-uru e te hua'ai ē. He haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a he aha te 'a'ati mo 'āpō. 'Ahuru va'ore o te pō 'ā, 'i Haŋa Poukura, he ha'amata te 'a'ati hoi. Para mañana tendremos la competencia de carrera de caballo en el sector de Vaihū. Ki oti he oho mai hora 6 o te ahi-ahi, 'i te ara era o Atamu Tekena, he ŋoŋoro 'e he ha'amata, he 'ārea-rea tahi tātou ta'ato'a 'i roto i te nari-nari. E te mahiŋo ē, 'āpō e u'i 'o rehu rō mo uru kōrua kahu huru-huru, kakaka, kahu mahute, ta'ato'a nō kahu, pē hiva 'ina e uru i te kahu. No, ko mana'u rō. Tenemos para mañana, estimado público querido, que vayan a participar en nuestro nari-nari a partir de las 18 horas en el sector de la Armada. Pē ira mau 'ā, ki oti, hora 8:30 o te pō 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, he eke mai te taŋata henua, te re'o reka ena o Haumoana. 'E mo haka mao o tātou pō, he eke mai ki ruŋa nei ki te ahu o Poko-poko, te 'aito hīmene o te reggae ko Haumoana. 'E Vī, 'i te hora nei, he eke mai ki ruŋa i te ahu nei o Poko-poko, e tahi taŋata 'ito-'ito o tātou henua, re'o pūai, re'o nehe-nehe, mo haka roŋo e tātou ta'ato'a 'e mo ori i te pō nei. He aŋi 'ā tā'au e te hua'ai ē, ki te nūna'a ta'ato'a e noho nō 'ā 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, pē ira 'ana ki te ŋā nūna'a era e noho mai ena 'i te kao-kao 'i 'uta era, he no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a, mo rotu-rotu pūai tahi tātou ta'ato'a, ki a Mito y Fusión. Así es, Viti, encabezado por su director, Emilio Manutomatoma. Mito y Fusión es una mezcla de ritmos latinoamericanos sin perder sus raíces. Fueron los creadores de la música de la película Ogú y Mampato en Rapa Nui, película animada chilena, ganadora del Festival de Olmué el 2024. Ganador del festival, perdón, ganador del Festival de Olmué en el 2024. E intérprete de la canción principal de la teleserie Iorana del Canal 7. Pē ira mau 'ā e te hua'ai ē, he taŋata henua o tātou ta'ato'a, he taŋata pāpa'i i te hīmene, he taŋata kati-kati, he taŋata hīmene hai re'o reka. 'O ira e te hua'ai ē, he eke mai ki ruŋa i te ahu nei, ha'aoroma'i, o Haŋa Vare-vare, a Mito y Fusión. Oye, yo sé que se la saben ahí, ¿o no? Voy navegando, navegando. A koe i te 'ata 'ā, me'e peti e tahi. Haka rē atu e te mahiŋo o tātou kāiŋa, a todo nuestro público que está aquí aún en Haŋa Vare-vare, a los turistas que nos visitan, al artista de esta noche, Mito y Fusión. From Rapa Nui today, I'd like to extend a greetings to all the leaders from the Pacific, and especially the islands of Melanesia, Micronesia, and Polynesian islands, to you, to the leaders, to come and meet with us the 3rd, the 4th, and the 5th of April of this year. And I'm extending an invitation. This is a serious invitation. We need to sit down and talk and share this big problem that we're getting in our island, which is the garbage of the world called plastic, macroplastic and microplastic. You are responsible, you, the leader of this island. We need to get together and to tell the world to stop fabricating this garbage that we're receiving in our coast. I know you are receiving it too. So my call to you humbly is to come. Come and get together. Let's talk about this big conflict we're having with the environment. These big countries, the wealthy countries, are garbaging our coast, are garbaging our ocean, the Pacific Ocean, which is the resource for the sustainability of the world. We are the responsible to take care of those. So I'm calling to you, to the leaders of the Pacific, to the mayors, to the lideresas of the Pacific. Come to this invitation to get together to talk about this. And from here we send the message through our embassies, through our countries, to the whole United Nations to stop the fabrication of plastic and change the world for the better. 'Iorana kōrua, estamos aquí desde Rapa Nui para dar inicio a la entrega de recambio tecnológico del proyecto 2G. La red 2G es una red que hoy está de salida porque consume mucha energía eléctrica. En lo práctico, la red 2G nos sirve para hablar por teléfono y enviar mensajería de texto, cosas que se pueden hacer hoy día en la red 3, 4 y 5G, que son tecnologías con las que hoy día Rapa Nui cuenta. En la red 2G se conectan menos del 1 por ciento de nuestros clientes, por lo tanto, es importante que todos estos clientes puedan pasar a mejores tecnologías como son el 3, 4 y 5G. Es así como hemos implementado un programa a nivel nacional, incluyendo Rapa Nui, de entrega gratuita de equipos tecnológicos para este grupo prioritario. Vinieron muchos koros y nua, estaban muy felices, de hecho estamos contentos porque podemos aportar en ayudar, en enseñarles y en dar mejor opciones para que conversen con su familia, que bajen videos. Así que estamos muy felices de contribuir con nuestros koros y nua. No, me'e riva-riva e au, porque a veces o ti'a ra'a e mātou, porque me'e ra'e rinete ti'a ra'a ki a mai. Ko rā nei pa'i he ti'a mai tau ti'a ra'a, i a ŋata te rā koe, e ŋaro'a mai. He māuru-uru e au, me'e nei pa'i 'ina e tu'u mai ki roto i te henua pē nei e tuha'a mai, e ho'o pa'i mo rava'a mai. 'Ī a me'e nei, me'e tuha'a mai, i haŋa i te riva-riva ki te me'e ra'e nō kōrua, o kōrua 'ā pa'i. Además de esto, el equipo antiguo puede ser reciclado en el buzón que tenemos en nuestras tiendas y así poder contribuir al compromiso que tenemos como Entel desde el año 2020 con Rapa Nui, que es eliminar todos los residuos electrónicos que hoy día existen en Rapa Nui. Bueno, para mí, en simples palabras, ser rapanui es ser una persona con características simples, sencilla, amable, sobre todo acogedores con las personas de afuera, con nuestras visitas, ser respetuoso de nuestra idiosincrasia, nuestras formas de pensar. O sea, lo veo tanto porque mis papás son tan así, que yo creo que ser como mis papás es ser rapanui. Mis papás son personas muy amables, acogen mucho a las personas de afuera, muy respetuosos de sus tradiciones. Y mi mamá me decía la otra vez que nunca se imaginó que iban a venir tantos aviones en la isla y que iba a haber tanto turismo y otras personas que hablaran otros idiomas. Pero siempre me decía: cuando tú ves a una persona, aunque sea un vaso de agua, o tienes una piña o una sandía en tu casa, tienes que atenderlo, porque la gente no busca de uno un algo, la gente viene porque quiere ver cómo es uno. Yo creo que lo más lindo que puedo decir, que me encanta ser rapanui. Yo creo que es lo único que nos diferencia del mundo entero, es haber nacido en el medio del Pacífico, somos los más afortunados del mundo. Nacimos en un lugar privilegiado, alejado de tanta contaminación. No me refiero solamente a la contaminación como de basura y esas cosas, sino que a todo tipo de contaminación tecnológica, de mentalidades igual distintas. Entonces creo que tenemos una cultura muy diversa, pero al mismo tiempo muy linda y que invita siempre a ser acogida. O sea, somos personas que compartimos nuestra cultura, nuestra forma de pensar, con las personas de afuera y con nosotros mismos, que es lo más importante. Y nunca olvidarnos que un rapanui siempre ha sido respetuoso. El público se lo sabe. Mi sueño aquí se hará realidad. Para mí y yo para ti, mi corazón ruega a la mar y a la tierra amar a un alma de lava. E moe vārua nā au, mo here o tātou ta'ato'a i te mahana nehe-nehe nei. Mo hoŋi, mo haŋa, mo here, ka mo'a mai koia a au, mo to'o mai a au i a koe, 'i roto i tō'oku māhatu ē. 'I roto i tō'oku māhatu ē. E te kana i tō'oku mata mai ruŋa o te revaka, nō reira e te manu tara, i rapa nui a tātou ē, e puhi mai te tokerau o ruŋa o te revaka. Moe vārua here hau maka, i rapa nui a tātou ē. Dice: mi sueño aquí se hará realidad. Si estás para mí y yo para ti, mi corazón ruega a la mar y a la tierra amar a un alma de lava. E moe vārua nā au, mo here o tātou ta'ato'a, 'e i te mahana nehe-nehe nei. Mo hoŋi, mo haŋa, mo here, ka mo'a mai koia a au, mo to'o mai a au i a koe, 'i roto i tō'oku māhatu ē. 'I roto i tō'oku māhatu ē. Y las palmitas. Recuerdo aquellas noches sin dormir, despertarme y verlo todo gris, siempre buscando una respuesta para todo lo que fui. El tiempo siempre tiene la razón, a cada cual le llega su momento, amor. Son los errores que en la vida uno comete. Y aprendí Con tu cuerpo y mi corazón, yo voy a despertar en ti sentimientos que te harán vivir. Con tu cuerpo y tu corazón, tú vas a despertar en mí lo que solo hace sentir una mujer. Hai roto i a koe tō'u 'ariŋa nehe-nehe ena, tō'u matatau ena, mo haka pura mai koe i te pōuri nei. Ko ohe 'ana a au i tō'u 'atari nehe-nehe ena, tō'u matatau ena, mo haka pura mai koe i te pōuri nei. Con mi cuerpo y tu corazón, tú vas a despertar en mí lo que solo hace sentir una mujer. Con tu cuerpo y tu corazón, tú vas a despertar en mí lo que solo hace sentir una mujer. Y las palmitas del público, dice. Fuertes aplausos para Ara Manu Toma Toma. Hola, querido público, es un placer para nosotros estar aquí en este escenario cada año y poder compartir la música y el trabajo que hacen los músicos durante el año que no se ve. Es por eso es súper importante estos festivales donde los músicos deberían participar primero, para que todo el público en general, principalmente los niños, puedan ver esto. Esa es como mi manera de pensar en este momento. Y quiero pedirle un fuerte aplauso a la banda. Y especialmente a nuestras damas de esta noche, a Haumaru, a la más pequeña, que venía bailando con nosotros, a Mahatu, mi compañera, y a mi hija Ara, que nos acompaña y estuvimos todos estos días pudiendo hacer un mejor show para todos ustedes. Queremos saludar también a todos nuestros amigos que están en el continente y que nos puedan ver por esta señal de YouTube. Y bueno, y a ustedes, queridos públicos, queridos turistas que vienen a conocer Rapa Nui, un fuerte aplauso para ustedes. Muchas gracias por estar aquí en Rapa Nui. Bueno, y principalmente a la municipalidad que hace posible esta Tāpati Rapa Nui también. Un fuerte aplauso para ellos y todos los que trabajan aquí también. ¡Salud para todos! Marama es la magia, Rapa Nui es ver el comienzo de toda una era. Marama es la banda, Rapa Nui es ver el futuro, ella es la que sigue. Vengan a co-, aprender y a bailar por la isla. Vengan a conocer, y es tu isla. Vengan a soñar, a bailar y a correr por el volcán. En la Rapa Nui ella es libre, y es libre de toda maldad. Es inteligente y bella, que quiere decir El público no nos acompaña en este coro, dice. Más fuerte. Muchas gracias. Muchas gracias, querido público. Bueno, y así, hemos recorrido mucho cantando con diferentes amigos en diferentes partes, y este escenario también hemos disfrutado de amigos que han venido desde el continente y poder disfrutar también. Pero hoy tengo dos amigos. Uno de ellos es Peluca y el otro amigo es Nano. No sé si habrá terminado su trabajo, porque él trabaja haciendo otro trabajo, que no se puede vivir de la música. Entonces, hoy día van a compartir con nosotros este escenario. La primera canción es de Marc Anthony, se le hizo un arreglo. Y la próxima canción es de Bob Marley. También queremos aprovechar el momento también y poder invitarlos a ustedes, bueno, los turistas que puedan quedarse un mes más. El día 24 de febrero vamos a hacer el tributo a Bob Marley aquí en Piriti, para aquellas personas que quieran compartir esa noche. Y las palmitas del público. Hay una flor un día en el camino que apareció marchita y deshojada, ya casi pálida, ahogada en un suspiro. Me la llevé a mi jardín para cuidarla. Aquella flor de pétalos olmudos, a la que cuido hoy con toda el alma. Recuperó el color que había perdido, porque encontró un cuidador que la regará. Le fui poniendo un poquito de amor, la fue abrigando en mi alma. En el invierno le daba calor para que no se dañara. De aquella flor hoy el dueño soy yo. Yo he prometido cuidarla para que nadie le robe el color, para que nunca se vaya. Y las palmitas del público. ¡Ese! Aquella flor surgieron tantas cosas. Nació el amor, un día se había perdido. Y con la luz del sol se fue la sombra. Y con la sombra las distancias y el olvido. Le fui poniendo un poquito de amor, lo fui abrigando en mi alma. En el invierno le daba calor para que no se dañara. De aquella flor hoy el dueño soy yo. Yo he prometido cuidar No sé si habrá llegado Nano, le habrán dado su permiso del trabajo. ¡Nano! Ok, ok. Gracias, mi gente. Viene el barco. Bueno, él es Nano. Un fuerte aplauso para Nano. Bueno, y el público está a cargo del coro. Quiero repetir la frase, que no es inglés, va a ser Rapa Nui. Karere, karere, karere mai koe, 'ai ruŋa i te... No se preocupen de eso. Karere, karere, karere mai koe, 'ai ruŋa i te ahu. Aló, aló, aló. Sí, sí, sí. Un, dos, tres, tres, tres. ¿Cómo está la gente? Buenas noches. Gracias, gracias. Ven, acércate y toma mi mano, acércate a la pista y después lo bailamos, cantamos, gozamos y por ahí nos entusiasmamos. De Torongo hasta Baja, hermano, disparamos. Ven para acá que te va a gustar con este ritmo contagioso que te va a mirar. Con eso que la rima que yo vengo a disparar, verás, sentirás como hacia el compás. Oh, junto con mi fusión, fusión, cantaré nuestra misión. Misión. Rapa Nui con el Kunta Kinte danzaré la nueva visión, visión. Junto con mi fusión, fusión, cantaré nuestra misión. Misión. Rapa Nui con el Kunta Kinte danzaré la nueva visión, visión. Una vez más, gracias por participar. Gracias a ti, Nano. Gracias, gente. Gracias, gracias, gracias por invitarme acá. Hiciste lo posible estar aquí. Sabemos lo que hiciste. Gracias, bro. Una de las cosas principales también de que es la música, es que compartamos toda la música con un baile. Así que ustedes son los principales invitados a compartir el baile, la música. Si quieren se sube acá al escenario, si no en su lugar también. A ver si le pedimos a nuestras bailarinas acompañar al público. Queremos pedirle un fuerte aplauso a las bailarinas. Muchas gracias. Vamos a hacer la última canción, esperando que esta noche haya sido del agrado de cada uno de ustedes. Para nosotros ha sido un honor estar aquí y poder compartir con ustedes este ratito de música y de cultura, junto a nuestra reina, a nuestra Tāpati Rapa Nui. La próxima canción es titulada Voy navegando, navegando. El que quiere salir a bailar puede venir, ¿eh? A ver, a ver si respondemos la frase de esta canción. Voy navegando, navegando. ¡Huy, huy! A ver, todos juntos. Voy navegando, navegando. Ya. A ver, solamente las mujeres. Voy navegando, navegando. Muy bien, mujeres. Y los hombres. Voy navegando, navegando. Está bien, está bien. A ver, todos juntos. Voy navegando, navegando. No se escucharon las mujeres. A ver, las mujeres. Voy navegando, navegando. ¡Eso! Voy navegando, navegando, voy navegando muy feliz. Llevo en mi bote muchas frutas y todo lo que aprendí, eh. Dejé mi tierra y a mis hermanos por conocer más de mi país. No soy del norte ni del sur, es que yo soy de Rapa Nui. Y el público dice: "Tahi, rua, toru, hā!" Con las estrellas me voy guiando, como lo hizo mi abuelo ayer. Desde aquí, feliz día, ya conocí a conocer. Eh, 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 ah, eh. Oh, yeah. ¡Aplauso a las bailarinas! Y el sol muy fuerte está quemando. Y yo no paro de remar. Mi corazón está saltando, pero en mi alma hay fuerza y más. Ya muchas noches han pasado y el cielo estrellado está. Veo unas luces a lo lejos y al continente. Al fin llegué. Querido público, tahi, rua, toru, hā! 'Iorana, māuru-uru! Público presente, más fuerte. E tahi toe, e tahi toe, e tahi toe, e tahi toe. Oye, deberíamos correr las sillas para atrás y armar la escena de baile, ¿eh? ¿O no, Mito? Más fuerte el aplauso para Mito y esta gran banda de músicos que quieren estar esta noche, estuvieron ahora y van a estar para todos nosotros. Ese aplauso para un gran músico, Mito Manutomatoma. Y así, querido público, dejamos nuevamente en este escenario a Mito Manutomatoma. Muchas gracias, queridos amigos, querido público. Māuru-uru. Como es jueves chico, no tenemos nada que hacer más rápido. Hija, eso no lo podemos hacer. Disculpa. Te canto en la casa. Y las palmitas del público. Fuerte el aplauso para los bailarines. 'Iorana kōrua, māuru-uru. Fuerte el aplauso, por favor. Ahora sí, ahora sí, más fuerte el aplauso para Mito Manutomatoma, Mito y Fusión. Gracias, Raúl. Hey, de Luca. 'Iorana, māuru-uru, chicos. Māuru-uru, Charilanga. Más fuerte ese aplauso para Mito, si lo quieren ver. Se pueden quedar un mes más, no tengo problema, no tienen problema. Aquí la PDI no los va a andar buscando. Se pueden quedar un mes más para ver a Mito y Fusión, van a tocar en Piriti, versión reggae. Más fuerte ese aplauso, público hermoso, y los que se quedaron, para esta gran banda, gran músico, Mito Manutomatoma, Mito y Fusión. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, haka pūai mai te rotu-rotu mo te taŋata henua, re'o reka, pūai o te re'o ena, me'e ihi atu ko te nehe-nehe, māuru-uru te haŋu ō'ona. Pē ira 'ana ki te ŋā vi'e, 'e ki te poki 'iti-'iti tako'a i eke mai ai, i 'ori ai mo kōrua ta'ato'a. 'O ira, te hua'ai ē, haka pūai te rotu-rotu ki a Mito Manutomatoma. Fuerte el aplauso también para las bailarinas, hermosas bailarinas, y para la pequeña también que estuvo acá demostrando esta hermosa danza, la danza Rapa Nui. Pē ira 'ana ki te nūna'a i hokorua ai i a Mito 'i te pō nei. Māuru-uru te rāua reka, māuru-uru te rāua koa, māuru-uru te rāua haŋa ki te nūna'a mo haka take'a i te reka o te peho. Así es, Viti, y tenemos los resultados de las presentaciones de los grupos de esta noche. Pē ira mau 'ā e te hua'ai ē, he haka 'ite rō atu 'ai o ruŋa i te hāito o te ŋā poki taure'a-re'a i 'ori ai 'i te pō nei. Así es, Viti, con una diferencia de 3 puntos. Atento ahí. Los ganadores en la categoría Conjunto Jóvenes con 63 puntos versus 60 puntos. El ganador es del grupo liderado por Lynn Rapu Tuki. 'E mo te taŋa pa'ari mau, te rē ra'e mata mu'a i noho ai ki te nūna'a o te motuha ko Hugo Teave. Y el ganador en la categoría Conjunto Adultos es para el grupo liderado por Hugo Teave, con 61 puntos versus 59 puntos. Más fuerte el aplauso para los dos grupos que estuvieron presentes esta noche para todos nosotros, deleitándonos con la hermosa danza. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo, he haka mana'u haka 'ou atu pē nei ē: Āpō, 10 vā ore 'e te 'afa o te pō'ā, he ha'amata te 'ā'ati hoi. Ki oti, hora 6 o te ahi-ahi, 'i te ara era o 'Atamu Tekena, he ha'ere, he oho mai, he 'ori, he hīmene, he koa, he me'e ta'ato'a 'i roto i te nari-nari. Tenemos que dejarlos invitados para mañana a las 10 de la mañana en el sector de Vaihū. Son las carreras de caballo y a las 6 de la tarde tendremos el Nari Nari, nuestra farándula, a las 6 de la tarde nuevamente en el sector de la Armada. Pē ira 'ana, he ha'amata te pō mo āpō, hora 8 'e te 'afa, 'i nei 'i Haŋa Vare-vare, he hīmene mai a Haumoana Pakarati. Y a las 20:30, acá en el ahu de Poko Poko, Haŋa Vare-vare, tendremos a un gran músico, Haumoana. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, māuru-uru o te kōrua noho mai, māuru-uru hai māhatu ki te nūna'a o te Hare Tāvana e aŋa e oho mai ena paurō te pō, paurō te 'ōtea, paurō te hora, mo e'a riva-riva o tō tātou aŋa. Pē ira 'ana ki te 'aito ta'ato'a i 'ā'ati i oho mai ai, mai te mahana ra'e ki te mahana nei ko 'aŋarīnā, 'i roto i te rauhuru vaha 'ā'ati, mai te 'ori ki te pāhera-hera, ki te tui karone, ki te tau ki te huri, ki te tautari, ki te 'ā'ati ta'ato'a. Ki a kōrua ta'ato'a e te ŋā 'aito nei, te māuru-uru nei. Queremos mandar un saludo especial a todos nuestros competidores en las diferentes disciplinas que se han desarrollado en nuestra Tāpati Rapa Nui y también a todos los directores y, por último, a nuestra uka Nehe Nehe Pakomio. Le mandamos un saludo inmenso, no nos queda nada, y, por supuesto, a nuestro querido público que siempre se queda a despedirnos, a mí con nuestra compañera acá en este escenario de Haŋa Vare-vare en la Tāpati 2024. Pē ira mau 'ā e te mahiŋo ē, noho riva-riva kōrua. Haere marū, haere ma'itaki, haere mana, 'iorana tātou, 'e māuru-uru.